Wuangu tamu riki mata mbaha eti nda, bata petua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta dihanya na pulu na i Miri, mala nda tamaya. O Miri Ala Ama ma maningu la awang majangga, la rehi na yena buang manyanggala pating rongu na pulu pia, kali panau, ya batuna mataruwa ma monung nggau. Ndutundaki pera mau urakamadang nangau matua, lupa lupa japuna. Makarai nggau yena Miri, la dalu tamu na Miri ma, i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na padihanda la rehi na yena, welingu la Wuku Wasiat. Na pingina, Wuangu Hunggu Maraku. Pamalangu, na kawudu 50, la mata 16 lupa la mata 23. Na pamanginjirunda, ya duya ka la mata 23, na mawana: Na ma pamalangungu wangu kamiti maraku, yaya na matembika. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Da banda, yaha da mapalingu dalu ba palaku ya mbu ndabana na kalaratu laratu na nia pa parahayana na tau la pintan. Ningu papindi welingu la mbu ndabana, ya duya, i panggunanja da banda. Beri kamiti maraku ha, da manjadi la pambaha karai pandulangu, ruku paayingu njala, dangu la papaluhu ya mbu ndabana, na mambana, na mambaraku, na mapuri, na mapaita. Dangu beri hau tanda pamalangu ya, hanggangu na malata ya la luaja, na mawulu ya la awang. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na pulu Mirinda, na pamanginjirunda la rehi na yena. Na pakaluakanya na ngiara ba wotu kamiti maraku, na hori papalakuda, tanda pamalanguda la i Miri Ala. Na banjaru na i Miri Ala, maninya la Huratu Matua la Parandingu Ndai. Banda kamiti maraku, pawotuna tanda madanguna, ba parahayana njanjina dangu i Miri Ala. Na pamanangu, handakangu nanya na tanda tuturu, dangu panakaradaku la i Miri Ala na banjaruna. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na banjaru ma pamalangungu wangu kamiti maraku, da papapangu dangu yuda, da mamarombaya i Miri Ala, dangu da mawuwundanja na tamuna. Batuna, da na hori mbu dangaduku lurina, na hinggilunya na puluna i Miri Ala, na banjaruna i Miri Ala. Na tanda mbaha eti, riki matada, bada ngalangu la pangita ya na panamungu, dangu na mila etina i Miri, bana etingu hau marada, bana puhungu hau tandula. Ya duya hida pamalangungu wangu kamiti maraku. La yuda, ma wangu tuturda, bana pamalangu ma manu la i Miri Ala. I Miri Ala, na paluhunya na mila etina, nduma na banjaruna i Miri Ala, la rehi yana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na Mirinda i Miri Yehu Karitu, yaya na manjadi kandiha paha la talajiku. Malanga halanja da kamiti maraku. Da hunggu maraku da pawotunda, ya duhaka da tanda pamalangunda, rukuna ma palupang na mangalang duang li ya la Mirinda i Miri Yehu Karitu. La dalu lurina nimbihuna na tau mapawai la i Miri Yehu, beri hunggu maraku mapawilingu ya. Taka na pamalangungu la i Miri. Rukuna bata paluhanya na mpuhangu, dangu na namunanda i Miri na pakatakunda. Amin. Mala nda tamaya. O Miri Ala Ama maningu la awang majangga, marinjung ma Miri, la paajaru, la pawuangu hunggu maraku la hangga la mandapu. Ndutundaki pera mau manu urka. La tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Hupuna la yana na pulung na padihanda la rehina yana. Ambu maromba du la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehina yana la angu mbuhanda mbu ndabadaka. Na tau na mapawai la i Miri, dangu na marinjung la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta, bata marangga pandulangu la dalu bata bua baruya na pulu na i Miri. Dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa, kana papurunda wai mangulu, wai maringu, welingu la i Miri Yehu Karitu.